Sit down, sit down, sit down, my beautiful. Thousand time I love you. Leikasi e. Hangu, hangu. Leikasi e. Thousand time I love you. Aram mana lung chamai sang sang wang tao kabang de, i chalungsa chang chalungsa e. Chiu wai si English niu. Nthai kum ti kum hai. I come to request, atu Nalong Baptist Church, mana atu speaker leng ku mine. Morning sira, SP Pauri se. SP Tunchabo, the speaker. I'm nice speaker. I chun gu speaker thiu-e. I have two time. I malo nia speaker thiu ga ye. Nara mana dung tu phui khai bi tingga chalungsa e. Chiudi Tingwang niu chalungsa khaijiu, maning makji maga, wang thainai chun speaker thiu ga lanlo, chiujiu, din mapeng gasu. Thank you, public seva. Aliu gu speaker piu nira, pon adiu wajiu ga naliu dinkhai mine, padin tang kuma only inch, inch khat kuma bamkhai. Siniu i naliu tu dinkhai ni-e. Aram mana lung hai, kadin piu-e, no obedience. English niu, no obedience, kajiu se, kadin kapiu bammai, chiu-e. Wa, niu nui khai di, akhu power wang mine. Tanga sat salong mine. Siniu i Women Society ma dancing ga kam ga. Alung pen ne. My heart. Thank you, my heart. Alung chun kania tao mine. I thaini kanui kam la, chiudi maning bambo-e. De kamlo sai. Kanui kam bida leng sabi, sabi-e. Naliura atu kung bamma chiudi, naliura. No, no, no. It is the higher. Niwa tu lukhai makge. I kanui kam bida leng sabi, sabi, sabi jiu, i serious man thiu mala bamme. Naliu atu kung khailo. Atu kung-e sai makum ra khai ta mi khelo. I naliu tu kum wangchang, anything, very much, i naliu tu dinchang dinbo-e. Chiudi naliu alan king khai mama peng gasu. Aleng si sabi, sabi wang mine. Naliu khu i din-e. Kanui kam ti adang zan lung ta mine. Chiudi i dadi dinkhai mine. Kanui kam mating awan bung si padbi, padbi chiu i dinkhai mine. Chiudi nthai kumra. Kanui kam bida mi ngao tabi, ngao tabi wang khalai mine. Sini aspect katiubo khaibo-e. Maira atu over smart thiu di wana-e. Over smart thiu makge, I request. Namna mu i request thiu khaibo-e. Naliu atu kanui kamra leng khaibi, ami ngao tabi, ngao tabi mine. Siniu naliu chalungsajiu, naliu gu family worship gadi tu. Share with kindi maleng. Prayer to me. Kakheng thiu khai sulo. I come from 2015 coming soon. Siga wangtang lan lura. Ina, phuilo. It is not, is all going. New coming. Hai kagom si pakai ni sai mine. San wang ni mine. Ina chale le mating ga, Women Society madu, phui ga mating ga alung pine. Takole kapai kume. Aram ra chale le jiu. How many plus? All of you. Very many. Thank you for Jesus. Stand by. Coming tomorrow. I than ni di chulu, cha tiu jan naliu khu ga, wi cham din ra khat di rang ma we. Tiu bam tingga, Women Society mi chale leng kasu tingga, alung chun ya tong mine. Phui madai lo. Maipui lung haisi chaleng keng chaleng bamme. Chiudi paliu lungchun moi kamao kakeng bamme. Khangsu laba. Coming soon. Hana aliu gu Women Society maruangga, i naliutu din din chang din din tu, niu kadin piu chang piu-e. Niu phaini khai muilo khai mine, lompen khai talo khai ta mine. Khatdi chara ki kameng tingga scar khai lomeng ta meng ta kam mine. Thon kiu de. Siniu, adiujiu chaleng leng kasu tingga, Zeliang pipui hai. Puikhaibo tingga alungsi best player. Kabubleng kaleng kumibo na kuse. Kalung chun kunmu gujo mijiu. Pui madailo. Kasiara lemme tingga wadi. Lem wi lu la, wina gura, wrong by wrong. Stopping the wrong. Kwai, kuna lem wi mibo. No come back. Lem mala nong sila mibo. I wrong, I wrong, I wrong, the beautiful dance. Thon kiu de. Anam na madung kang yo. Nui manjiu didu, madiu sai. Alin se lin ma biriga. Hello. Square me. Aiya. Great the beautiful. Lekin kidi mai thiu milo. Kalu masuang pi pan mai don wi-e. I say, I beautiful. Din pan le. I say katiubo ditu naliu sitang ma bam ta lakge. Nde tiu ha. Nde tiu ha, I say. Ji ma ba. Rangka the home will be nervous tabi, tabi mine. So kumo wang khai lan ram bamlo. Bui ma bam tadi leng khai lan mine. I wajiu akhang wi ma bam tadi, naliu na apon thiu khai bisi, thank you. Wijiu-e. Maichun mathajiu-e. Sui-e sai. Lengkhai di, lengkhai lan, lengkhai lanlo. Takao leng haisi, pai kamibo tingga. Ai kasia lampa, kasia lampai khaibo-e. Si kamjiu wi me su se paliu lung gu jiu mijiu. Virus thiu len mine. Kasia majalan lengkhaijiu de. Kasia left side lan lengkhaijiu ne. No control. Paliu ku control si ha mine. Mai alung penjiu-e. Alung chun si ice cream wang-e. Agi manaibo wang-e. Siniu aliu tingkum kasan pamiu kumjiu aliu lung agi manai khe. You see? Hidin bamme. King khaila. Hey, no laughing. I say, you laughing, laughing is I know character. Dai kumra, bazar kakam di wa problem ha de. Sali kakam di problem ha de. Church ngui di problem ha de. All of you blessing. I your my Reverend, Doctorate, kai kendinbo. Kai siniu complete tiubo. Kati loilu kabam. Spek khai mui din liu alingkang chang ma bam ta lakge. Ngao khailo, akhang sa makbo-e. Guangta makhang di akhang sa makge. All of you looking. Thon kiu-e, anam na manung kang. Thon kiubo cham kadim run ma, liu biang na kaphi khai ni-e. Alung thiujiu khang ma ancham kaphi tak kami ni-e. Nui make mane. Nui make si thai chunwang si kiu lakge. Ndanai na nung kiluang ga i adi speaker kam kaloi binai si i chunwang si kiu mine. Moses niu Malong tuan ga paliu lairing kariu kakheng bo si aku wang mine. Wanglu si i jikiu sune. Aphai beng kiu lu jikiu bo tingga. Krung, krung, ting kaliba, kaliba mine. What are you wrong? Inde momo milo. You say the truth. Nang chara ki gan de kam mo milo. I'm surrender all. Amo kuakhai khelo. I kheng-e. Sigasu tingsin khuan panai, tingriu khuan siniu kangum chia mide. Mai hina manang khai mide. I hai, sulan lujiu, Rapiu khuga kheng de. Kamaobo pap phangbo piu haitu. Nangniu kamasan khailan sulo. I'm say. I coming to Zolketong, I no speaker. I Zolketong wanglu ni ra chiujiu speaker kam lakge chiu-e. Chiudi, anam namdung kan atu. Akhang sa bam tadi, akhang wibo, chiu-e, ai, adiu wi kabi jengniu. Doctor Kendinbo, nang wang nagu kamsi si point di dinkhailo chiu mi saisuijiu. Idi achun kawibo thiujiu, Oh my motherland. Apui kadihtu i chalungsa-e. Hamirabo hiuna di i chalungsa-e. Go to right. Maji kata khai sulo. New coming. Takum kasan wangla mine. Hallelujah. Praise Lord. Hallelujah. Tingwang tu thon kiu ne, pone thimi thai mine. Niatu ding kamang ga kamla kamga wangnu. I hai kamni kamsan makbo-e. Alung lere lela bamme. Anam namdu phuilu ne. Chiudi kamni san makbo-e. Chiudi makumra tu khai tam khilo. I request me. Ya le sap chang sa mubo-e. Naliu ru achariu si makge. Aliu Christian mara khakha gu chariu silo. Niu di kababeng kikhai milo. Where you study? Where you Bible? I'm very fine, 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 fine. I sa san sa mibo-e. Chiudi mai atu ditu chakhuang diu khai makge. Siniu chalungsajiu makumra khai ta khilo. Naliu gu kakheng kakam bam kadi, Mister Wikendinbo, share the giving. Bamwijiu tao bam raleng. Kheng thiu bamlo. Awan pung kadi roi maza dangjan di han tao tao sa. Siroi nama aming ngao talan. Niu lun ngao ta mi. Kanui kam di kamsa mami. Aming ngaobo tingga. Kanui kakam tingga. Maini datu katira hai. Phuikhaibo tingga, wina khuga si thoidam bamme kati ngao padle. Hai, wina khuga si tasiang bamme kati ngao padle. Haina si kadin kapiu mai katibo si ngao padle. Amiksa kami ti agu Bible wadi ha mine. Siniu aram nalung yo. Wani thank you mine. Thank you ne. Charaniu chalungsa sai makumra dao lan mak di sui-e. Kam se chabeng pikalo. Kam chariu rine.